ते तबो अपन भाई खोल के बता दे। हाँ, ओका खोल के ओका बतावा। भाई, अब देसा रीत जनतै अहा। आ जौन होए हमका 10-20 हजार लाख दे दे तिलक बरिच्छा। 10-20 लाख? हाँ, 10-20 लाख। हमरे कहे के मतलब अम्मा, ई बात यह है कि ओइसे मांग कौनो ना आइने। मांग कौनो ना आइने, देसा रीत जनतै हा, लेकिन जादा नाइ। मान ला 10-20 लाख आप तिलक बरिच्छा दइ देहा। और चार चक्का गाड़ी दे देहा। देखत है तनी, तनी खूंटी है। एका कहे रहे है ज्ञान थोड़ा कि एका सबके बाइ बिन ले गया, लेकिन केउ नाइ देखाने, हैं? इतनी गर्मी परत यह है। अरे लूटल हो, लूटल हो, कौनो ठगवा नगरिया मोरे लूटल हो कौनो ठगवा नगरिया। एक महल में दस दरवाजे, एक महल में दस दरवाजे। ओके, आ फोन आ गया। हेलो। हाँ भैया, हेलो। नमस्ते। नमस्ते भैया, नमस्ते। कहा भाई? हाँ, बतावा। आ रहा, जौन देखा है। हाँ, हाँ। तो कुछ बताया, बताया नहीं भैया। नहीं, ठीक है, समय ना पाए, कटिया मड़नी म फना रहे है। हाँ। और आज आवत है हम, जौन होए, अब बताइ देबे, क्लियर होइ जाए। चलो ठीक है, सब मार देखे आवत है, नहीं तो हम आगे बढ़ाई का। नहीं, नहीं, आगे ना बढ़ावे के बा, हम आवत है यार, देख ताक लेइ था, हैं? और जौन होए, क्लियर होइ जाए। चलो ठीक। हाँ, ठीक है, ठीक, ठीक। कहाँ, कहाँ? अरे लौटा है, घरे चलत है, और का बा? घरे चलत है, देखत है, खेत जोतावा बा, हमें खूंटी सूंटी बीन लेक चाही, आखिर तोहार पता लागत है। अरे बीनत रहे, अब घरे पहुँचा, चलत ही, चला ही लागे चला। हाँ, इही लागे चलै के बा, लेकिन कपड़ा लत्ता पहिरे है। हाँ। और चला, चला जाए हुआँ, जौन देखे रहे है हुआँ, लड़ी बिट्टी का है? हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, का भा? तो ना चला, का? फोन आए रहा। ना का दिन का? नाहीं, नकारे नाएँ अहा। हाँ। कहिन कि मनई आवत जात बाटेन, चला आवा पे तय तमाम कइ लिया। हम कहे, "चला ठीक है, आवत है, हम तय तमाम कइ ली था।" अच्छा, बयाना मांगत अहाँ का? अरे, बयाना नाहीं, कम से कम देख ताक के जौन कुछ होइ, यहाँ पे देख ताक त ले। अच्छा, का है उनका मतलब? तसल्ली हो जाए। हाँ, यो सही कहत है। नाहीं जानत ह, लगन यह तरह क चलत गया, उठ गया है तो फिर कहाँ मिले? हाँ, लड़के सड़के बहुत जल्दी उठते वहाँ भाई। उठते वहाँ। तो चला ठीक है, कपड़ा पहने है ये ही हम। हाँ। तो यही लागे ना हो निकल ली हम ही भाई। यही लागे, हाँ, तुहूं निकल ले, हम चला चलत है। हाँ। और सहेज दी उनका कक्कू का। मतलब कक्कू कमरे? हाँ। नायकर तोरे? हाँ। चला ठीक है, हम मुँह धो ली, तू ही जा फिर। हाँ, साथ के हम आवा। जाते सहेज देइ था, तू चला मुँह धो के तैयार हो रहा। ठीक है। अब ऐसे चला चलबे, हाँ? ठीक। हाँ भैया। हाँ। कहा तब हुआँ से फोन आए रहा, हाँ। जौन हुआँ देखे रहे बिट्टी के उनके, हाँ, हाँ। तो फोन, चला चलते आओ, ओके तय तमाम हो जात। हाँ, हाँ, सही है, लेन देन, हैं? क्लियर हो जाए। लेन देन क्लियर हो जात, तउ फुर्सत मिल जात, हमहू को तसल्ली हो जात, उनहू का। चला फिर, हमहू कपड़ा उपड़ा पहिन ले। हाँ, कपड़ा पहिन ले आवा, अब चला चली। चलो, ठीक। हाँ। चल, गोड़ हाथ धो ले, चल। जवन रास्ता है भैया की। अरे तो का करबे, अब कुल पक्के ना रहा। कहाँ थे बाबू? बाबू हो, कक्कू? का बा? हमार एकदम कल्लाए लाग। काहे कल्लाए लाग? भैया, रास्ता उस्ता भुलाइ गया है का? हाँ। राम अवतारे घर ये तो बा? अरे राम अवतार हमरे बुढ़ऊ के नाव है। बुढ़ऊ के नाव है? अरे हाँ। का करे पूछे लागे हैं? तो मान ले आवा, देखे आवा रहे हैं। हाँ। आवा, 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 हाँ? आवा, चलो, आवा। मजा लगता है यहाँ से। हाँ, हाँ, लगता है, सब सब लगता है। साइकिल में खड़ी कर देते हैं। खड़ी कर दे, चल। ए अम्मा। हाँ। कहत ही, हाँ, जेका तू इंतजार करत रहू ना, हाँ, फोनवा कराए रहू, हाँ, ओ सब आवत ह। लेकिन ताजुब के बात तो ई है कि आजउ कल के जमाना में एक साइकिल से तीन तीन जने बैठ के आवत ह। ले लो, नम दलिद्र हाँ का रे? का जानी, हमका तो देखे के हिसाबे से तिहे लागत है भिखमंगा हैन जैसे। होइहैं भिखमंगा। हम करबै न करबै, जब नौकर कायदे से करिहें तउ। हाँ, चला देखू भाई, खुदे देख के कहबू, हरदास गलत खाई रहे जाबू। हैं, का आवन हम। कुछ ना, जैसे लागत है भिखमंगा हैं, चला, लेकिन अपने दुआरे आवत हैं, इज्जत तो करई के पड़े। बिछा दी जल्दी जल्दी। आई भैया, आ गए हैं। कुर्सी। नमस्ते, नमस्ते चाचा। नमस्ते, नमस्ते। चलो ठीक है, बैठा, अम्मा बुला दी। हाँ, बुलावा। अम्मा हो। चलो बैठा। ये घर दुआर बहुत बढ़िया है बना। हाँ, घर दुआर बढ़िया है, बढ़िया व्यवस्था है। हाँ, हाँ, हाँ। नलका उलका सब लाग है। नलका लाग है, पानी वानी की दिक्कत ना आता। व्यवस्था ठीक है, बैठा। हाँ। जइसे लागत हो लूटे उठे कुला में। ठीक ना है, बता गया है करे यहाँ, है यहाँ कुछ, करत है। देखे आई तो कुछ देखा न जाए, का बतावा? अरे, ते उसे वजह नहीं, घर दुआर ना, नहीं देखा था। ठीक है, घर बढ़िया बना है। अरे अब एक दाई तो मान ला देखे ताका जात हो ना। चलो ठीक, शादी है, ब्याह है वाली बात क्या है? जौन नाते अब आया है, ढंग से बोल बतलाए ले। और हाल चाल बढ़िया बा? हाँ, और हाल चाल सब बढ़िया है भैया। हाँ, गोहूँ मार उठा? हाँ, गोहूँ मार उठा। चला बढ़िया है, मार उठा है, सब ठीक, जानतो? गेहूँ कब्बे मार के दाए के जौना भूसा दाना सब धइ दीन। हम सबे फंसा रहे गोहूँ में। गोहूँ में फंसा रहे? अरे मतलब काटे बीने माँ। अच्छा, हम कही गोहूँ में फंस गए रहे। नाही, तू वही बरे आए ना पाए। हाँ, हाँ। फोनवा कइ देहे का नाही। आज अम्मा फोनवा लगवाए रही ना, कहिन मान ला अगर आवत होए तो बतावे, ना आवत होए तो काहे बिना कि देखा जेकरे करे के रहत ना, ओकरे 52 जने आवत रहत हैं। सही है। करे खाई के आए, कहिन मान ला जौन बात है क्लियर होइ जाए। हाँ, सही है भाई। इही बरे तो हम कहे भैया फोन लगाए के उनसे पूछ लेन जाए पहिले। हाँ, सही है। नहीं, नहीं, इही बरे जानत हो या भाई घरे न हो सहेजे जानत हो, हम कहे चला, चला, आज जौन हो क्लियर हो जाए, लेन देन सब। हैं? वह जौने होता है। बाद वाला काम ना रहा ई सब। वह जौन तोहार मांग जांच होइ, आपन भाई बताइ दिया, तो हम उस हिसाबे आपन मांग जांच का आवा है, आ देसा रीत जनतइ अहा। हाँ, मान ले वैसे अब हमका कुछ चाही वाही ना, हमरे भगवान सब देहे अहैं। चला। लेकिन तबो तो जनते अहा, अब सब आजकल फ्रिज, कूलर, AC, वाशिंग मशीन दुनिया देता है। अरे तो ये सब तो आम बात है, इधर सब देते हैं सब भाई। देता है, आजकाल जेकर छानिया है, जेकर खाए के नाहीं, उहो देता है। देता है। सब देता है। जान दिया, लेकिन हमरे सबके कहे का मतलब है कि भाई बाद में तू सबे बैठ जाए। अब भाई दुआरे अगर हमारी बेइज्जती होता है, तो तोहरो रिश्तेदार रही, हमरो रही है। और तो का? कहे का मतलब बताए रहबू, तो वही हिसाबे हम सब मजबूतान रहब। हैं? अरे बोझा उठावे ला रहे, उठावा जाए भाई। हाँ, और का? नहीं, पहले जवाब दे दे, का मतलब है तुझे? बिल्कुल भाई, हम ये चाहित है कि बेइज्जती न तोहार होए, न हमार होए। ये बोले कि ना, ठीक है। तो उहै कि तबो आपन भाई खोल के बतावा। हाँ, ओका खोल के ओका बतावा। भाई, अब देसा रीत जनतइ अहा। हाँ। आ जौन होए हमका 10-20 हजार लाख दे देहा तिलक बरिच्छा। 10-20 लाख? हाँ, 10-20 लाख। हमरे कहे के मतलब अम्मा की बात यह है कि ओइसे मांग कौनो नाइ न। मांग कौनो नाइ न, देसा रीत जनते हा, लेकिन ज्यादा नाइ। मान ला 10-20 लाख आप तिलक बरिच्छा दइ देहा और चार चक्का गाड़ी दे देहा, हाँ। बाकी और कौनो मांग है ना। मांगता है? का भैया, एक आध बीघा तो बेचे के परी है। हम कौनो मांग ना आए, हाँ, हाँ। हम सब खुदे ना अब मांग ये करी। एक ओरी ते सब कहत अहा हमार कौनो मांगे, मांगे ना। मांगे नाइ बा। और ओकरे बाद एक ओरी कहा जात है मांगे कि जाता है। मांगे जात अहा कि 10-20 लाख। एक गाड़ी के दाम तिलक लेती हैं। हाँ। और एक गाड़ी के जौन आटे खिचड़ी पे लेती हैं। खिचड़ी पे दुइ गाड़ी होइगे। अरे तो तू सबे भैया एकदम लालची ना का? अरे भैया तुहीं सब तो कहत अहा बताइ देत जा। हाँ। हमरे सबके यह हम खुदे एसे ज्यादा मिला है, एसे कम तोहका सबका बतावत अही, ये का सोचा? हाँ। अब और देखा। का? तो हमरे सबे क हालत ना देखत अहा, आज तक हमरे घर में दो चक्का के गाड़ी नाइ बा। एक साइकिल तीन जने कक्कू है, सझिया हमरे साइकिल बा। हाँ। सुन ले पहिले हमार बात, फिर औकात देख के बात करे के चाही मनई के। अरे तो इतना जब ना घर आए। देखे आए रहा तू सब, तब ना देखा कि इनके घर दुआर कैसे है, इनके घरे क रहन सहन कैसे है, इनके तो मार चार चक्का गाड़ी, दुई चक्का गाड़ी दुआरे खड़ी है, कुर्सी टेबल हर चीज मेंटेन में है, तो वही हिसाब से बातचीत करे के चाही। अरे कौनो जरूरी नहीं रहत है कि बड़वारे घरे क सब मांगे जात है, बहुत अच्छा मनई रहत है, वो दहेज के खिलाफ रहत है, ऐसा नहीं भाई। तो हम दहेज मंगतिव तो नाहीं। हाँ, आए। कहाँ? कहाँ जाता है 10 20 लाख रुपया आ का तोरे सब बरे खिलौना यार। हाँ, इनके सब बरे खिलौने देखात है। हमका तो का 10-20 लाख इकट्ठा करे कोई इकट्ठा करे में तो होए तो तब तो तेरह भुलाइ जाए। अब देख ले, अब आजकाल के समय अनुसार हम सब बतावत ही। अब आजकाल हम सब खुदे मांग नाही करी, भगवान हमरे सबके खुदे एतना देही। अब देखा। गजब ऐसे बोलत ह, एक कभी कहा था हमका कुछ चाहबे नहीं करी। न आगे न चलता है सब न पाछे न चलता है। जौना इन्वर्टर उन्वर्टर दइ देन रहा, जौना टाइम हाँ, घर में ना लगवाए हम जान इन्वर्टर। एसी ओसी नाही लाग बा। चाही भाई, मिलबे लाग करा, बाटे, खुले लेकिन मिला बा। आए तो मान ले, मिला बा। एसी ओसी लागि है तो करिहैं का, ओका दुकान खोलिहैं का? अरे, तो बाबू। दुकान हाँ? अगर तोहरे हिम्मत होइ तो, हम यहाँ आया, हम तो अगर एक साल दिहाड़ी करब तबो हम पूर्ण न कर पाऊ। हम तो कहत है भैया, जितना बोझा उठाए पावा उतना है। लइके चला। फिर बाद ऐसे, हाँ। कह दाए समझाए और कि खेत बारी अगर बेचे को, तो आजकल जानता है, खेत बारी बेच लेबे, दुबारा बने पउबे ना। समझ गया? हम तो ई कहत ही, अहाँ एकदम लालचिन, एकदम तो दिखाता है यहाँ। दिखाता है, हाँ। हैं? चाहे घरे में कुछ न होइ। ये तू देख लिया, माँग जा कितनी है। हाँ। नवा नवा रिश्तेदार आए हैं। पानी को ना, पानी को पूछत ना गए। नहीं। भले ना पीता बिटिया की। हाँ। भले ना पीता, लेकिन पूछेक तो चाहिए। पानी पूछे। भैया, हम जौन कहत ह, तू जतिया सुनत ही। हम कहे पहिले बातचीत होइ जाए, फिर हाँ, और का, सही। बनवावत रहे। हाँ, नहीं, ब्रेड पकौड़ा, चाय बनत बाटे। हाँ, नाही, उहो मान ले ना जाइते जाए। हाँ, मान ले पक्का ना है। पक्का ना भा तो उहो नुकसान होइ। आजकल पानी ओनी, नाश्ता पानी तो हम सब, आम बात। आम बात या, दूसरा का का चक्कर होता। ऐसे गाँव देश का माने खावा पिया दे, तू सब तो समझ ला एक प्रकार से हमारे रिश्तेदार बने जाता है। अगर तो तोहार सबको सेवा ना करबे, इज्जत ना करबे। देखा भाई, हम तो कहत ही बाबू, कक्कू सुन ले, अगर हिम्मत हो तो हम यहाँ ना, अगर ऐसी कम उम होत हो तो पूछ ले भाई कि कुछ कमो ज्यादा होइ कि बस। कम तो भाई ना हो। अब देखा, समय अनुसार तो अरे, कम कुछ वो न कम होए। अरे, जब पूछा था तो समय के अनुसार बताए, ज्यादा तो बताए नाहीं हम। ज्यादा तो हम बताए नाहीं। अरे, तो कौन सरकारी नौकरी करता, हवाई जहाज चलावत है, कोई 10-20 लाख कमाता है। बहुत कमाता है। अरे, कमात हो, मुला समय अनुसार माँगा जात है। हम कहत ही, अब हम ज्यादा माँगत, इंजीनियर तो हाँ, नहीं। एतना बड़ा कम हा, एतनी रुपिया कम कमात हा। हम कहते, बहुत को रुपया कमात हो, तो ऐसे एक पेट भरबे न करे। का मतलब है यार? अरे, कभउ न भरे, यह तरह रहे तो। ऐसे वही संतोष कह रहा कि हाँ, कमाता हम घरेक मनई कमाता है, जो मन कहता उन करें। एक बात बताई, अगर तोहका सबका नाय मन जमत है और तू सब कहत है बतायु दे, जहिया दुआरे कौनो बेइज्जती बुराई न होय, त हम सब बतौत ही, अब समय अनुसार तू सब जौना अब सुनो हमार बात। बहुत ज्यादा हम तोहार मदद न कर पाऊ। जनता या बेवा लड़के हमार बीमार रहन, कितना पैसा ओमे चला गवा। हाँ, ओमे बहुत लाग गा। हाँ। ये वजह से ज्यादा मदद न कर पाऊ। अब तू बोझा अगर उठाए पाया तो हाँ करे, नहीं तो अब राम राम कहले, हाथ जोड़ ले। देख ले, कक्कू जवाब तो देता उनते। देखा, अब बिटिया तो आए कम से कम अब तोका बता देते ही, 20 लाख दिन का सब फुटकर माँगा है। एक दुइ सामान के। एक गाड़ी और तिलक। अब प्लस जौन कूलर, फ्रिज, ये सब सोफा, जौन ये सब देबे, ई मान चले पचासन लाख के बियाह बा। और ऊपर जाए। ई सब तो हमरे गरीब मने और ऊपर जाए भैया। गरीब से गरीब दइ देत हैं आजकल सोफा वोफा। अब इतना तो मान ले हमरो ना हिम्मत बा, और का बताई? ना कर दे फिर, ना कर दे, मुझे ना। कौन हुआ भाई बर बयाना दिन, नाही। नहीं, कुछ ना, भले। अब वो तो जान ले जना, ये सब वह हिसाबे माँगत है कि बेचत हाँ सब लड़कियाँ। बेचत हाँ। लड़कियाँ। एक बात बताई, तोहका सबका नाय करेक हा, जिन करा। ढेर के हियाँ पंचायत जिन करा, रस्ता नापा, ठीक है? चल भाई। फिर चला हो। चला, अपन बेइज्जती जिन करावा। बेइज्जती जिन करावा, आवा चली। चला। औकात जाने ना, आए हैं बियाह कराए। ना, ठीक है, तोहरे सबके औकात है, आप हेर ले जाए, लेकिन हम ना कर पाऊ। इनकर औकात हम वहाँ देख ली। जौन साइकिलिया से आए। ये अपनी इज्जत का ना डराने हैं। हाँ, अरे फायदा तो ना आया है। होता तो इस तरह ना चलते ये घरे। हम कहते जौन हमरे रहन, हम उहीं सौबे। हाँ। ले जा, जो तोहरे रहन तो वही डगरा चला जा। जा, चला हो। ये सब बहुत घर में अरे, ये सब एकदम, एकदम भाई कंजूस लालची अहाँ ये सब। हैं? एकदम कंजूस लालची अहाँ। चला, बहुत लड़कियाँ मिली हैं। हाँ, एकदम बतिया हो रहे।